No nos quitarás tus oídos de encima. Viernes, fin de semana, Olímpica. Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Muy buenos días. Sean todos bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPSI Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua mayuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai viernes ulu'uwai sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7, namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Süka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. Hablemos de cáncer de mama. En la EPS indígena Anas Wayuu nos interesa la prevención. El cáncer de mama es el principal tipo de cáncer en las mujeres a nivel mundial y en Colombia, y asimismo el que mayor muertes ocasiona. Invitamos a Yaritza Fernández Pushaina. Ella es médico general de la Universidad Estatal de Guayaquil, Ecuador. Actualmente trabaja en la IPS de Sümüiwa'ajat, en control y prevención, hipertensión, diabetes y morbilidad. Watta'a maalü jümüin jüpüshua, anayaawatse joolu'u saa'u jaapajüin otta pütchikat müinma'a sütüma tü a'walakajütkat pütchi sulu'u Olímpica Estéreo otta müsia sütüma tü yootookot sulu'u EPSI Anas Wayuu. So'u ka'ikat tüü sümüin tü EPSIkat Anas Wayuu, tü aa'inmajawaakat che'ojaasü sümüin, müsüjese che'ojaain tü jaa'inmajaain soo'opünaa tü wanülüü cáncer münakat sünain süchira jieyuu. Süka jamüin, shia tü wanülüü ouktakat matüma jieyuu sulu'u mmakat süpüshua otta sulu'u woumain Colombia. Müsüjese maa'ulu yaa, shiain eirakaa namüin, süka jamüin, shiain wattaain atüma saalii ouktaa maa'ulu yaa. Je joolu'u anuu waapüin sünüiki tü doctorakat Yaritza Fernández Pushaina, wane médico sulu'ujee tü Universidad Guayaquil, Ecuador, otta shi'yataasü sulu'u IPS Sümüiwa'ajat soo'opünaa na jieyuu controlkanairua, na ayuuikana aa'in, na suukalakana nasha, otta müsia sünain ayuulii süpüshua. El tema de la semana. Je joolu'u, tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. ¿Qué es el cáncer de mama y cuántas mujeres en Colombia y en La Guajira han sido diagnosticadas con esta enfermedad? Palajatkat asakiraa sümüin tü doctorakat so'u watta'a maalü. ¿Kasa wayuu tü wanülüü cáncer sünain chira münakat namüin na jieyuukana otta je'rairü ma'i jieyuu yaa sulu'u woumain Colombia otta sulu'u woumain Wajiira e'nnüitka sünain kanainin tü wanülüükat? El cáncer de mama es una enfermedad en la que se forman células malignas cancerosas en el tejido mamario. Es una de las enfermedades con mayor prevalencia en mujeres, en una edad promedio de 30 a 59 años. Es una enfermedad que en las cuentas de alto costo tiene una estadística de diagnóstico a nivel mundial de 80.817 casos. A nivel de Colombia, 6.122 casos y a nivel de La Guajira, 66 casos. Cáncer jünain wachira. Wane ayuulii juu'itsü jünain tü wachirakalüirua eere tü jükuaippakat, tü jücélulakalüirua jümakat alijuna mojusü julu'u tü wachirakat. Julu'u jüpüshua mmakat wainma wayuu jieyuu ouktüsü jütüma tü cáncerkat. Julu'u tü cuenta de alto costo jümakat alijuna, julu'u jüpüshua mmakat eesü adiagnosticajünüsü 80.817 wayuuirua cáncer. Julu'u Colombia, 6.122 mil wayuu cáncerkat. Müsia julu'u Guajira, 66 diagnosticados. Para nosotros, igual que para ti, tú y la salud de tu bebé es muy importante. Si estás afiliada a la EPS Anas Wayuu, te invitamos a ingresar al control prenatal. Tú y yo gestionamos salud. Wamüin maa aka pümüin, waa'inmajiraain chi püchonkai süpüla anaa. Müleka sümaajatüle pia tü EPSIkat Anas Wayuu, weenajirüin jia eiyuukana süpüla analiraa jüchon jüle'eru'uiwa'aya. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. ¿Cómo una mujer puede sospechar que tiene cáncer de mama? Wane asakiraakat sümüin doctorkat, jamüsü wane jiet süpüla sütüjaainjatüin saa'u sünain cáncerrüin sünain süchira, kasa shiyaawatüinjatka aka müinma'a shia. El cáncer de mama se puede prevenir y podemos sospechar que tenemos de él en edades aproximadamente que debemos de tener en cuenta para hacernos nuestro autoexamen y acudir al médico. Debemos tener en cuenta las siguientes edades. 40 años debemos de hacernos un examen con un médico profesional que nos determine que estamos libres de masitas o alguna alteración que podamos encontrar en el tejido mamario. También esto nos ayudaría a que si consultamos al médico a esa edad, sepamos cómo debemos seguir examinándonos en casa cada mes y así detectamos cualquier anormalidad antes que podamos tener una patología. Tenemos que tener en cuenta la realización de la mamografía cada 2 años a la edad de 50 a 69 años y a la edad de 20 años por cada ciclo menstrual debemos, 7 días después o 7 días antes, debemos de hacer nuestro autoexamen de mama que se hace en casa. ¿Qué debemos ver o qué nos debe llamar la atención? En la casa, acostarnos, alzar nuestros brazos, palparnos, tocarnos la región axilar, si palpamos masas, engrosamientos, bolitas, inflamaciones, cambios en la forma, en la textura de nuestros senos, si huele mal, si se arruga la piel, si la piel de la mama está como engrosada, arrugada, si el pezón está retraído hacia adentro, si estamos con secreción lechosa, pus o alguna otra. Estos son signos que debemos de tener en cuenta para consultar y buscar ayuda a tiempo. Esta enfermedad es prevenible, curable si la detectamos a tiempo. Wayuukanüirua jieyuu julu'u mmakat jüpüshua jülüjeesü waa'in wo'unüin nünain médico, jünain we'rajeerüin wachira, 40 añole waya. Jülüjeesü waa'in waa'injirüin mamografía, 50, 69 años, süchikijee piama juya. 20 años aa'injashii wayuu autoexamen de mama, maa aka aliwo'una. Wo'unüle nünain médico watüjaa aa'u jamakuaippalinjatüin waa'injüin tü autoexamen de mamakat. Tia waa'injüin wepialu'u, ju'letüshii waya, we'rajaain wachira, we'rajaain watünalu'u. Wayalerüin watünalu'u müinka eere wane kacho'ochoin aa'in wamüin, müinka wepettüle wachira, aire jia wamüin eere kacho'oin, eere müin jo'uuchonkai ne'e jaa'in joolu'u wachira, müin ichekai ma'i jaa'in tü wachirakat julu'upünaa, müinka jujuittüle leechi, nnojolüin wasirüin leechi wachonnii, müinka jujuittüle kajüin jia, müinka tü pasanainkat jünain wachira, ju'unüle ne'e julu'umüin, mülejii ne'e jaa'in josokoin ma'i tü wachirakat, mojusü tia jüpüshua. Anteeshii waya jünain médico süpüla waa'injirüin tü examenkalüirua juulia mojuin tü julu'ukat wachira. Eesü süpüla tü ayuuliikat, eesü süpüla jukulaajünüin müinka wantüle jaa'u maalü. Si estás embarazada, la EPSI Anas Wayuu te invita a vacunarte contra el COVID-19. Si deseas hablar con alguien acerca de la vacunación contra el COVID-19 durante el embarazo, comunícate con tu médico de control prenatal. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Müleka ipuolule pia, tü EPSIkat Anas Wayuu seenajirüin pia süpüla e'ite'eraa tü makuuna süpülajatkat tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. Paashajaweere sümaa wane wayuu soo'opünaa tü makuuna süpülajatkat ipuonuu, paashajaapa nümaa chi médico e'rajaakai pia sünain tü controlkat sünain ipuoluu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Y por último, ¿cómo prevenir el cáncer de mama y cuál es el riesgo de cualquier mujer en padecerlo? Chiiruajatkat asakiraa sümüin tü doctorkat, ¿jamüsü wane jiet sütüjaapa aa'u sünain sünainin tü cáncerkat sünain süchira? Otta ¿jamüinjatü sukuaippa shi'ipajee süpüla saa'inmajaain sünainpa tü wanüleekat? Hay factores de riesgo que debemos de tener en cuenta para esta patología, para esta enfermedad, como son mayor factor genético. Si tienes una genética, un familiar que haya padecido de cáncer de mama, debemos siempre estar prevenidos y sospechando cualquier cambio en nuestro tejido mamario. Otro de los factores a tener en cuenta es la obesidad, el sedentarismo, fumar, el beber mucho licor, el desarrollarse a temprana edad, tener una vida reproductiva, embarazos muy tempranos o embarazos muy tardíos. Debemos de tener en cuenta que son factores que nos llevan a tener un mayor riesgo de padecer esta enfermedad. Pero como esta enfermedad es prevenible, se puede detectar a tiempo si hacemos un correcto autoexamen de mama después de los 20 años, cada mes, 7 días antes o 7 días después de la menstruación. Si a los 40 años visitamos al médico para que nos haga nuestro examen de mama como debe ser, y a los 50, 69 años realizamos la mamografía de rutina, tengamos o no tengamos síntomas algunos, debemos recordar que esta mamografía es gratuita en todas las instituciones a nivel mundial para prevenir esta patología. ¿Kasa jülüjeeka waa'in jüpüla tü ayuuliikat cáncer de mama jümakat wayuu? Jülüjeesü waa'in tü autoexamenkat. Jülüjeesü waa'in tü mamografíakat. Tü mamografíakat gratis, paa'injüinjatü jünain tü juyakalüirua tamayütkat, 50, 69, cada piampü'ü jüpüla juya. Tü autoexamenkat paa'inrüin pipialu'u waneepia, süchikijee 20 años, müsia 40 años anteesü pia nünain médico pi'raje'erüin. Eere wane kasa pi'rüin jünain püchira, pettüin jünain püchira, antamaatsü pia. Juulia mojujüin wakuaippa jünain tü ayuuliikat jünain wachira. Müsia, ¿je'tsü tü wayuukalüirua eekat jüpüla cáncerüin jümakat alijuna? Wapüshua waya jieyuukana eeshii jüpüla cáncerüin waya. Jiakana wamüin jümüin, jipetta jüchira, jülüja jaa'in jukuaippa jüchira, wamakat jümüin. Wayuu eekai kapüshin cáncerüirüin, jülüjaleeinjatü tia ma'i jaa'in. Wayuu eekai majayülüin maalü, jülüjeesü jaa'in tia. Wayuu eekai kachonwüin ma'ataralüirüin jia, jülüjeesü jaa'in. Wayuu eekai kachonmaatüin maalü, müsia tia'aya. Wainma, wayuu eekai kaüsüin ma'i, wayuu eekai nnojolüin mamalain jümüin takoijooko, taainjaakat ejercicio jümakat alijuna, jülüjeesü jaa'in tia. Juulia mojuin tü jüchirakat. Lo que usted debe saber. Anuu wane kasa jütüjaainjatü aa'u joolu'u maa'ulu yaa. El cáncer de mama es el principal tipo de cáncer en las mujeres a nivel mundial y en Colombia, asimismo el que mayor muerte ocasiona. Por eso, la EPS indígena Anas Wayuu te invita a conocer y colocar en práctica los tres secretos para prevenirlo. Primero, la mamografía. Se realiza a partir de los 50 hasta los 69 años, cada 2 años si el resultado es normal. Segundo, el examen médico a partir de los 40 años, cada año y realizado por un profesional de la salud. Y por último, el autoexamen, una exploración física y visual de los senos que realizamos en casa. Detención temprana, sí, y bien hecha. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Jütüjaa aa'u tü wanülüü cáncer münakat sünain süchira jieyuu, shia ouktakat matüma jieyuu sulu'u mmakat süpüshua otta sulu'u woumain Colombia. Müsüjese eenajinnüin nayakana napüshua sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu süpüla natüjaainjatüin saa'u tü apünüinsükat shi'ipapa'a aa'inmajawaa suulia. Otta palajana, aa'inraa tü mamografía münakat napüla na jieyuu eekai 50 nouyase sünainmüin 69 piantuawai jüpüla juyakat. Otta müsia analiraa médico sümaa tü nachirakat na 40 nouyase, juyawai waneepia. Otta jünalapa tü jüchirakat, jipettapa jipialu'u süka jajapü, jiirakat jümüin kasa eein naatajatüin sünain. Jaa'inrapa, ana jütüma jukuaippa, jünta saa'u maalü. Tü EPSIkat Anas Wayuu, achajaajiraasü sukuaippa süpüla anaa. Muchas gracias a nuestra invitada de hoy por sus aportes en este programa que nos ayuda y orienta para una mejor salud, a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPS indígena Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud. Y recuerda, juntos gestionamos salud. Feliz resto de día. Anayaawatse müinma saa'u jaapajüin tü pütchikat wane wa'ira jukua saa'u watta'akat maa tüü. Otta anayaawatse tü doctorkat Yarixa saa'u joo süküjain tü pütchi kee'ireekat saa'in sütüjaa'iwa saa'u soo'opünaa tü wanülüü cáncer münakat sünain achira. Jieyuu jaa'inmajaapa. Jaa'inra tü sümakat tü doctorkat, jürütkaapa ji'raje'erüpa jüntünüin wama'ana maalü, nnojolüin mayeein jütüma. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya süpüla suulia ayuulia.